Cinge. Indi ben, ka ma døng-a kidø ce ki yeth cam ben. Winy ma lwak, ni jwøng thek ki tek, jwøng thek ki døng, jwøng mad me, ki da thel, rweny ni wiye, ki da tek ki kong cam ben. Yam ma ni jwøng a ben, ben ki tek. Yam ma ni jwøng a ben, ben ki døng. Winy Gïn-a ba cuggi dhanhø, ca cuggi yi jwøk, gïn-a ba lwøngi wa, ca lwøngø jwøk. Gïn-a ba cuggi dhanhø, ca cuggi yi jwøk, gïn men-a ba lwøngi wa, ca lwøngø jwøk. Ba kwøb me ber ge tigi car, e kwøb møgani ba ngädh ki yïëy, kinni da jammì me ba møge, o da jammì me ba møg jwøk. Cyäng megø, wa, jammì-a dwaddi kinni bëëd-a wa gwøg gen, wa nyi bëën kinni o bëëd-a jwøk-a gwøg gen. O cyäng megø, jammì møg-a dwaddi kinni, bene jammì-a nyi gwøg yi jwøk, ka cyäng meg wa nyi pädhi yije thap menani kinni wa dwaddi gwøg gen. Menani nyi ca gwøg ba wuj. Wa nyi wujø ki yïëdh me bän. Jwøk, da gïjø ma me ki pyël, kinni ba yïn-a gwøggi. Da gïjø me ba men-a buud men ba mïï, buud me ba mïï ogwøg yïn, o da buud me ba mïï gøn ogwøg-a en. De jammì møgani ri ge nyi ruub gen. Ka yod wa kì cyäng megø, kinni jammì møg-a a di bëëd-a jwøk-a gwøggi, ka wa nyi dyëjji kinni gwøg wa. O jammì møg-a dwaddi kinni ba wa gwøg gen. Ka wa nyi kwäjji kinni jwøk gøgani, jwøk gøgani, o jwøk dwaddi kinni o gïj meni ba wa gwøggi. O ka wum-a mi ki gwøg, o mi gø olunyi en ki gwøg. Thyew, cyäng megø, jwøk nyi dwaddi kinni wa cäg wa, o en oluny. Cyäng megø, nyi dwaddi kinni o jwøk cäg, o wa luny wa kì bang. Jammì ni bënn, gø ngij wa, ka ba wa nudø kì e ka me da nywägø ki gøn. En a yøl wiye. Men ni ba däg cyäng. Ki kwäj, ki bere kej, ba kej, kej keng mi jwøk, ki yuu men ogwøgi, men ni ba däg cyäng di cyäng, men nyodhe kinni da cyäng angwen munu bøle. Wa ca kwäj, wa ca lïng ki kwøb e nut kì wäny. Awa, wuöd men a yi gø aköbbi awa ba kwøb kinni, men a kwöngi yan ki kømm. Ya köbba kinni jwøk, en a ba bøødh, en a ba muhandis, en a ba musammim, en a gwøg tasmim mi gøl gøn. O en a yieny keny a dwaddi en kinni keny gwøg keny mi gøn, gwøg o kenyini. Ka ya døg kwøb kede kì bur men a kyeli, ya köbba witung ji møg-a yïg nyi göggi jwøk, kibe kinni o keng meneni ger. Kì kenyini, ya köbba witung mi, ka rum kenyni ki ger. Ka rum kenyni ki ger keng meneni. Da gïj me ba ngïji. Da ngïji me nut kì keng meneni. O ngïji meneni per gø teg, kinni obed nut kì bed mi kì cyäng bënn, kì yethi keng møg-a nut, møg-a ba keng jwøk. Ngïji meneni per gø teg obed nut. De wa rang kì wäny mi Gwøgi Tyëng Wuöd. Gwøgi Tyëng Wuöd. Gwøgi Tyëng Wuöd 2. Kwan mø nyøn da dar 2. Gwøg 2. Keny-a áwäni cyäng 50. Ge bëëd ge cuggi bënn kì keny-a kyel. Ka atunø me teg, wïdhe yi dud, kì øn-a yij-a bëëd yi gen. Ka leb mac ocwöb, ka ri gen päng gen. Ka ge ócung yi wïdhi ji ánï, men ki leb mac kì wïje. Ka pïdhi gen bënn, opwäng-a yi Wëy Kwër. Ka ge ócägi kwøb ki dhøgg mø, nïg-a dhödh gen yi Wëy Kwër, ki dhøgg-a kööbbi. Áda ji Yahud kì Yerusalem, mø ba tyëng tyëth, ge bï, ge kääl-a kwøbbi köng piny bënn. Keny-a lim cwag atun yi tene ni, acuggi gen, ka wïdhi gen omum, ma ngan lïngi dhøgg gen, ka köbbi tyëng-a ayi. Ka wïdhi gen ócung yi møgani, akööb gen kinni. Ji e köbba yi bënn path ki tyëng Galili? Da kiddi anan, alïngi wa kwøbbi gen e ngan lïnga ge jur gen, wa bï wa kääl-a Parthia, ki Madai, ki Elam, mø kääl-a Pontus, ki Asia, mø kääl-a Pergia, ki Pampilia, mø kääl-a Rit, ki myëri Libia, møg-a budi Sirin, kwiye kääl-a Roma, ga Yahud, ki jur akyel, møg-a løg ri gen Yahud, o kwiye kääl-a Kirit, ki pödhi Arab, de cag-a kinø, ge ceg-a lïngø yi wa bënn, ge kööbø dhøgge, ge lwøbø gïg døngø møg-a gwøg yi jwøk. Aleluya, aleluya. Pwøj ba mø jwøk. Men rang meneni a kääl-a kì wänyi mi Gwøg Tyëng Wödø. Gwøg Tyëng Wödø. Kwan møg nyingi da dar 2, kwan møg nyingi da 1, gïti 11. Amal Rusul, asah 2, aya 1 li aya 11. Gïjø men-a ácwöb kì cyängni, gïjø men-a ácwöb kì cyängni, E bur Jwøk ge bëëd ge ying kej ákyel. Nyigi Jwøk bënn, ge bëëd ge ying kej ákyel. Yi ød men-a bëëd gen, yi ød menani, ba tani dör, ba oliya. Øneni ba ød jal megø, jalani, jal kal menani. Keny-a ábëën Yëso Krïstø wë, e dwa ágwøg ki ónywøg men-a nyi cam kì tyëng Yahudi, e yij Idel Fis. Yëso ápyëj e bäng gøn, kinni yïn a yøl Yëso, yï dwaddi kinni ofis meni gwøg wa kì keny ngø, gwøg kì keny ngø? Ka Yëso köög kinni kedh wun, da jal meg men-a óyuddi wun kääl e bag. Kedhu bäng gøn. Kedhu, wu köbbi bäng, wu kääl wu lugg-a bäng gøn. Gïti keny-a wäthi gøl men-a töng en. Keny-a wäthi gølani, ka ba mi gølani twöng wun, ka jal kal menani köbbø wun kinni, wë okööbø kinni, jal pwönyi okööbø kinni. Kinni ágøn keny-a ócam gøn ónywøg mi gøn ki bäng gøn. E wu nyudhi yi en ki ød me ba pedh, me lac carø, me dwøng kì mal, kì wïj ød mee. Kì kenyani, e ka pyëllu gïj menani kenyani. Bene gølani. Bene gølani. En a bëëdø e tyëng-a álöggi bang Yëso, keny-a áum Yëso ki dhwödh. Ge bëëd ge nyi cugg-a kenyani. Ge bëëd ge nyi cugg-a gølani. Gøl jalni. Wïj ød jalni mal. Kì Jub kenyani, da mey me nying cwøl-a Rebeka, o wär cwøl-a Emanuel. Yï gen da kal ma ger gen, me ba thawabik. Gïn-a áyïëy gen, käng-a ábëëd gen nu ócägø ki gyër nuti tyëg gen, ge yïëy kinni thawabik men-a mal. Ócuggi mëggi buri Jwøk men-a nudø kì pac menani, men-a ba lwängi, e wäthi keny-a ba ør Jwøk men-a läw, JCC. A de buri Jwøk men-a nudø mi cøl men-a kwäjji kì pac men-a cwøl-a Lemun Gaba Dicängtïn. Ba ød me lac, wïj ød ba dörø mïr-a áryew yi mal. Kenyani, yethi ød me nunu gër. Kenyani lac, ámuuj gen kinni käng-a tïn. Wiy nyigi Jwøk ge cugg gen kì yij ød menani. Keny-a ácuggi yij yi møgani. Ábëëd e ba gøl dhanhø. E gøl-a ácyämø Yëso ki fis. En a cwøl-a Oliya. Kwen keny-a ácuggi gen ki bur, keny-a ápëggi piny. Ápëggi piny. Ánywäg gen. Ákwäjji kyeel. E kì bang cyäng 50, e dhwödh Yëso Krïstø wë. Kì bang cyäng 50, wiy ci wa døøg ki lïng. Ge cyäng bene ka wun gen ócuggi, ge piny-a ri gen cin. Gwøg 2. Keny-a ágwel cyäng 50. Keny-a ágwel cyäng 50. Ge cuggi bënn kì keny-a ákyel. Ge bënn kì cuggi bënn kì keny-a ákyel. Wëdhi yi dut, kì øn-a yij ábëëd yi gen. Ka tun-a matek. Ka ri gen päng gen. Ka ge ócung yi wëdhi jyani. Men ki leeb mac kì wïje. Ka piny gen bënn opäng yi Wëy Kwër. Ka ge ócägi kwøb ki dhøg mø, ni ga dhøg gen yi Wëy Kwër, ki dhøg kwøbi. Ádaj ya wud kì Yerusalem, mø ba tyëng ge bï, ge kal-a pödhi köng piny bënn. Keny-a ri mi cwøl-a tu jani. Ácug gen, ka wïj gen mø mang gen. Kì kenyani, kì kenyani, yi atun matek, a yi dut. Atun matek ácöddø kì ød menani. Atun menani kì yij ød. Re áløg en ba mac kì yij ød menani. Ri gøn áløg en ba mac. Ka mac menani, ka e cungø kì wïj dhanhø, kelli ji me onud kì ød menani bënn. Ayøl, o kwan gen kì ød menani, ge bëëd ge ba 120. 120 nafar. Atun matek. Atun matek ácöt. Kì bang cyäng 50. Ri bï cyäng, e cyäng 50 á Yëso Krïstø wë öm dhwödh. Atun matek ácöt. Kì yij ød men-a bëëde bang Jesus. Men-a bëëde ki ca kwäj. Gïjø men-a ácwöbø kì kenyani ba ken e mac. Ácwöbø kì yij ød menani. Ácwöbø e ba pel mac. E cunga wäthi ji. E ge päng bënn. E mac menani. Ákedhe ri ge bënn. Ge pänga wëy kwër bënn. Ji møg-a nudd kì yij ød menani. Kwan gen kì bøl kenyani ba 120. 120 nafar. Gïjø men-a nyudhø e kì bang menani. Gïjø men-a cwöb kì bang kenyani. Ge bïwø kì yij ød menani. Kwan gen. Ge bïwø kì yij ød menani. E ge wum pängø wëy kwër. E ge ka wäg. Keny-a ákedh ge wäg. Ma atun keny-a ácöd en. Atun en a ngijji ji. Atun en a lïdhø ji ki nying gen. Ka ji obëën, kipe atun ca bëën, atun keny-a bëën en, e bï ka kun-a bëëdø yi ji møgani. Ji ngäng kinni, de yøø men-a tegø en. Yøø men-a tegø en, kedhe ka kalakyel en. Yøø menani ed. Gøl ni ed a kedhi yøø menani. Á ngø nudd kì gølani? Atun ácöd. Atun menani. Ji løg bang atun. Keny-a wäthi ge kunani. Ge ca wömø ki ji me kääl yi ød menani. Øn-a áyij gø bëëdø. Øn-a áyij gø áthum yi atun menani. Atun ácöd, ácög-a kömi ønani. Atun álääny-a kömi ønani. Ji kedh-a kun dhi atun menani. Ji kedh-a kun kedhi atun menani. Keny-a wäthi kì kunani, atun álääny. Ge ca ngäng ka bënn ji wäg. Ji møg-a kääl, ge kääl ønani, ge bï ge kääl wïj ød mal. Ge yïn piny, ge ka yïj ji. Ge yïn piny, ge ka yïj ji. Ka kedh ge yïj ji ba ngø gwøg gen? E ge cäg-a pwönyø ki kwøbbi Jwøk. Kwan gen ba 120, 120 nafar. E keny-a ácäg-a ki pwöny, e ge nëngø e wëy kwër ki dhøg. Dhøggi ji bënn møg-a nudd. Jur bënn møg-a nudd kì paani ni kì cyängani. E ge lïngø ki wöni Jwøk ma me meri. Ge lïngø ki wöni Jwøk ki dhøg gen. Jur møgani bënn ge kwan. Lidh. Ji møgani keny-a bëën gen, ge ka yïj ji. Ge ka be pwöny ji ki wöni Jwøk. Wöni Jwøk men-a kïdhi be pwöny. Ba kinni ji nëngø dhøg møg-a mëggi gen. Ba dhøg møg-a lïngø ji møgani. Men-a ke be kwøb ki ngan. Men-a ke be kwøb ki ngan. Ge cäg-a ki kwøb. Kwøb møgani, ge wädhi yethi yïdhi ji. Ge wädhi yethi yïdhi ji. Kinni, nyi wädhi yïdhi dhanhø, nyi lïngi dhanhø ka dhøg gøn. Nyi lïngi dhanhø ka dhøg gøn. E kwøbb-a kømm. Ni mi ka kööb-a kì kenyani. Ya kööb-a dhø Cøl. O cuggi bëëd kinni, da ajhiza ma ágwøg dicyäng kì kömi läb. O pyëw-a okøn kinni, wiy Cøl thyew ge göög gen, kinni o ka kööb-a Ócwöl ki dhø Cøl. O dhøg menani, løg ki dhøg møg-a kyeli. Da ajhiza ma ágwøg, ka kööb-a yïn ki dhø Kawaj. Kwøb møgani, ceg-a løg en ki dhø Rusia. Ka kööbi ki dhø Faransa, ceg-a løg en ki dhø Almania, ceg-a løg ki dhø Bwöny. Bene lidhi kinni, keny-a cwøl-a Jamia al-Amma lil-Umam Mutahida ka kööb ka kedhi jäggi kömi läb. Kì kunani, dhanhø ka kööb en, nyi kööb-a dhøg men-a kööb kì pödhi gøn. O ka kööb en kì bøli ji møgani, da jihaz me nud me løg kwøb møgani, o ge lïngø ji møg-a lïng. Lïng gen ki dhøg pödhi gen. Keløg ba mandub mi Siin a nudd kì Jamia al-Amma lil-Umam Mutahida. O ba jal Jub keny. Jang Jub-a kööb. Kì Jamia menani. E kööb-a dhø Nïnglidh, ma dhø Nïnglidh en a nudd kì Jub keny ni kööb. E jal Siin, jihaz menani ca cïb-a yïdhi gøn. O ca lïng ki kwøbb-a jagø mi pödhi menani. Lïng en ka dhøg gen. Jal Almania thyew, lïng ka dhøg gen. Jøgø duwal Arabia thyew ge lïng ka kwøb møgani, wädhi yïdhi ge ka dhøg gen. Menani ba gïn-a ágwøg yi dhanhø. Menani ba gïn-a álwäng ki gwøg yi dhanhø. Gïjø menani ákwönge gwøg-a Jwøk yi yom 50. Á ngø ágwøg yi Jwøk yom 50? Ba kinni wäd bäng ge bï wäg ge päng wëy kwër. Keny-a átugi dhøg gen ge ca cägø ki pwönyi ki wöni Jwøk. Wöni Jwøk menani ka kööb gen. Ge kööbe ge ba Jaliliyin. Ge ba wäd Jalil. Dhøg mi ge ba dhøg ákyel. E de wur menani wädhe yï ji. Wädhe yï ji. Ka lïng gen ka dhøg gen. Ko løg-a ba óbwöny, jal Libya. Løg-a ba óbwöny, walà jal Jazair. Løg-a ba óbwöny, e kööb-a dhø bwöny, kì bøl kenyani. Wööni jwøk lïng-a kì cyängani. Wööni Yëso kì cyängani álïng yi en kì dhø bwöny. Nyel nyi kööb-a dhø Ibraniyin, kipe ge ba Ibraniyin. O ka kwøb gøn, o lunyi lïng. Dhanhø men-a lïng, ka lïng gøn kì yethi yïdhi gøn. Lïng en ba kwøb kömi ka dhøg gen. Ka kwøb ni känni gï ngäng, ka ge ja kwøb kinni: Ya gøl, men ba ngø? Á ngø, á ngø bëëni? Ji møg ge pa tyëng Jalil, ge pa tyëng Jalil bëën? O wa lïng-a dï ki wööni jwøk ki dhøge, kì yethi leb gen? Bene yøm 50. Bene yøm 50. Yøm 50 ba cyäng mi gï ngäng car ki men dwøng. Ya gøl, ápäng-a wëy kwër. O bene kenyani, en a kääl-a kwøbe kinni, keng-a jwøk men-a cwøl-a kanisa kamsiniya. Kääl-a kenyani, cwöd ni kääl-a kenyani. Dicyäng tin ji, gïni, ji kööb kipe kwøbe kinni, ya ba nget kamsini, ya ba nget Mashyakhiya, ya ba nget Katolikiya, ya ba nget Seven Days, ya ba nget Sudan Dakhliya, ya ba. De gïjø men-a ácwöb kì cyängani, kì bang cyäng 50, ba wëy kwër ábï yi ji, ma bëëde ge cuggi ka ákyel. Kì yi ød ákyel, e bëëde ge kwäjji ka ákyel. Menani en a nyudhi wa, kì yi kwøbbi ngø, kì yi kwøbbi keng-a jwøk. Bëëde keng-a jwøk. Keng-a jwøk á ngø? Bene bëëde keng-a jwøk en. Keng-a jwøk, nyige jwøk ka áräbbi kej ákyel. Ka bëën ge wäg, ge bï wäg yi ød menani, e keng menani. E ge ka wäg, ge käl-a wöödø me lïngi ji, ge käl-a wöödø me yieli ji, ge käl-a wöödø me dwöög ji tunge di jwøk. Ge bëëd ge kwäjji ka ákyel. Ge bëëd ge ying kej ákyel, ge ca kwäjji ge ba dhanhø ákyel. Kwäjji menani kì ka ákyel, á ngø ágwøg en? Kwäjji menani áwiy gen, o ge kedh ge wäg ge ba dhanhø ákyel. Menani ca yï kì nyudh kì yi kwøbbi ngø, kì yi kwøbbi cuggi nyige jwøk kì ka ákyel. Cuggi nyige jwøk kì ka ákyel, ca yï nyudhø kì kenyani kinni ba gïjø me per gø teg car ki men dwøng. Menani, bene nya keng meni en. Keng men-a di, a yï gø kääl ør jwøk men-a ta yi kömi läb dicyäng tin. Bene cäg nya keng ni en. Á cäg-a ød ákyel. Kwan ji kì yij ød menani ba 120. 120 nafar. 120 nafar menani, gen a päng wëy kwër. Ge bëën ge päng wëy kwër. Ge bëën gen a ke wäg. Gen a ke be käl wööd. Ge bëën ge lwänge kömi, ge lwänge dhum ki dhøg me pa dhøg mi gen. Ge óre jwøk. O bene gïn dwaddi yie. Bene ør, bene keng jwøk en. Bene keng jwøk en. Keng jwøk. Ji møg-a bï wäg kì yij gøn ge ka wäg. Ge käl-a døj jwøk. Ge käl-a wööni jwøk. Ge ka be nyodh gï ngäng mi jwøk. Ji møg-a kedhi kì keng jwøk, ge käl-a gïn-a ágwøg yi jwøk. Ágwøg yi jwøk a kïdhi be köbbi ji. Ge lïng-a yï jwøk. Keng. Ji árëbbi ka ákyel, kì keng ákyel. Gen a kedh wäg, a kedh be käl wööd. E rum gen ba ákyel. E ge jag-a wëy ákyel, a yøl wëy kwër. Menani ba gïj me per gø teg kinni en a ba ngïji mi keng jwøk men a ba dyër. Yij wäny mi Nehemia, Nehemia pyör 2. Ya kööb-a yi kwøbbi nuti jwøk kì kengi me. Kengi men-a gër jwøk. Dwaddi bëëdø kì kengi. Yi kengi menani, jwøk dwaddi bëëdø kööb. A yïn nuti ya kenyani. Ba wiy yi pï jan. Mama Rachel. Cøl gïn ca gyër ki keng mø or, mi ya bädeng. Path en, kì yi ød bädeng menani, ba kinni deng nyi ca kwøb kì yij gøn ni. Path en, bene gïn-a be ngänyi cøl, kinni ød bädeng, kì yij cøl, deng nyi ca kwøb kì yij de ød bädeng. Dhanhø men-a áum wööny deng, áum wööny or møg-a, a wööny. Gïjø men-a ba ngïji, a nyi bëëd ngänyi cøl. Ba kinni deng men-a ca kwøb, path en. Kì yij ød gøn. Ji møg-a bï ge ka be pëj ki jammì kuj gen. Ge ceg-a kööb, path en. Ge ceg-a nyudhi kinni, gïj men-a göögø kì yij gulup-a kì ken, kì ken, kì ken. O gïj men-a kääl-a kenyani, kì kääl-a kenyani. O gïn-a gwøg ba gïn, kì gïn, kì gïn. Bene gïn-a be ngänyi tyëng-a kääl, tyëng-a ngädhe, a yøl kwayø. Bene a ber gen. Yïge be ge da ød me cwøl ga ød deng. Ge nyi ca kì be pëj kunani. O ngan-a yud kunani thyew, lø ba ngan jal, o ba ngan dhaj. Ba kinni kì kunani yuddi ca kwøb ki wëy møg-a göög kì yij gøn. Kam ge da nywäg. Ka pyëji, ka kedhi yi dhanhø mene ka be pyëji wëyni, ca ka wëyni ca kwøb ka gøn, o kwøb ni lunyi ákääl gø mëggi ji møg. En a kømmi kinni, ønni cwøl-a lwag deng. A ba then? Ay. Menani, kì yij ør jwøk. Kì yij ør jwøk. Ør jwøk, bëëd gøn. E bëëd ør jwøk. Ør jwøk ba keny-a dhanhø men dwa bëën, o jwøk pyëj en. Ma jwøk ko yi pyëjø. O jwøk kööb. O jwøk nyudh. O jwøk yïëd. O jwøk, gïj men-a bän, ki ør jwøk, ki ød bädeng, bädeng ca cwøl-a thöön, cwøl-a dyëg, cwøl-a jammì. De kì yij ør jwøk, ba yïn a yiel. Yïn a møgí yiel. Ør jwøk, bong gïj me kääl me leng yi piny. Yï leng piny ngïëny. Bøgøn. Bong gyen me ngal kenyani. Dyel me ngal bøgøn. Dhyang me ngal bøgøn. Jammì me dwaddi yï bøgø ba kinni, yïn yi ca bëën o jwøk pyëj yïn. Ngan-a yuddi kengi menani, dwaddi bëëd e ba dhanhø me kam ge di nywägø ki jwøk. O jwøk pyëj en ki be dhanhø men-a bï en. Wen a kääl kwøbbi kinni, a kääl kwøbbi kinni ør jwøk, dwaddi bëëd e da maktab mi abun kì yij gøn. Abun kì yij ør jwøk. Maktab mi abun ba ør jwøk. Maktab mi abun ba ør jwøk. Men-a yij gøn kööb en. Men-a yï gø, ji ca bëën kun di en. Men-a a di ma dwaddi kømmi gen a yøw ka a ba lwäng-a kømmi kì bøli ji, ca bëën en cwøl-a counseling, a cwøl-a mushura. Ca bëën ceg-a lwöb ge ka abun menani. O ge ca kwäjji kyel ka abun menani. O jwøk ca kwøb kì yi møgani. O dhanhø men-a ca kedhe, e kedh døg ka med pyëw. Døg ka wöödø, døg ka gïj ma göggi ma köbbi yi jwøk. Jamm-a köbbi yi jwøk bënn, gen okäl en, odwøgi ki en. Jamm-a kïdhe be gwøg, ba jamm-a nyudhi yi jwøk. Bene bëëdi kinni, ápøngø, a bëëdi kinni per ør jwøk per gø teg. Ápøngø, a bëëdi kinni, per ør jwøk per gø teg, per gø teg ápø kinni, bene keny-a cuggi ji bënn. Nyigi jwøk. Men kääl-a gøl, men kääl-a gøl, men kääl-a gøl, men kääl-a gøl. Ge rëbbi ga kyel. Ápøngø, a bëëd kinni kenyani per gø teg, kipe kinni, da gïj me cwøl-a dël wëë, me nyi nywag kì cyängani. Ba gwøg-a yethi kääl. Gwøg-a ke yi kengi mi ngø, yi kengi jwøk, o ji nywäg-a kyel. Ni ka ákääl wäd bang Yëso bënn, ge kääl e thädhi kääl mø ákääl ki bënn, ka gø kïdhi yi ød ákyel, ka gø cyämø ki kyel ki gïn. Kwøb møgani, gen a kääl ngø, gen a kääl nuti jwøk, gen a kääl nywäg. Kengi jwøk, bëëd kengi jwøk nut, ba men-a nyodh kedi, ba kej nywäg. Ba kej nywäg ki jwøk. Ka kedhø yïn kì yij wäny-a mi Nehemia, e ji bï, Nehemia, e wänyi mi Nehemia, kömi-a wä ba kinni ge cägg-a ki gër, keng jwøk cägg-a gër, keng jwøk cägg-a gër, dör mi keng jwøk cägg-a gër, e keny-a rum keng jwøk ki gër, ki dör jwøk, dör mi keng men rum ki gër, ge thum. Ryeew gwøg meg-a bï. Ba kinni ji cägg-a ke kwäjji jwøk. Ji cägg-a ke kwäjji jwøk anan. Ka cäg ji ke be kwäjjø ki jwøk, á ngø a cwöb kì kwäj menani? E ji møg-a nudd-a ábëëd mi gen, ba ábëëd orøg. Ji yiew. Ji møg-a ba ceg jwøk. Ji møg-a töng yïn. Keny-a álidh keng jwøk mi ki gër. Dø keng-a ábëëd ba turø piny, ábëëd ba be mac. Keng-a álidh gen kì keng-a rum. E gïjø men-a ácwöbø kì yï gen, ba kinni ge bënn ge cägg ki gwøg dïngø. Dhanhø bënn ácäg par orøg gøn. Ji cägg-a ki yiew. Ji cägg-a ki muuj ki jammì møg-a nyi muuj ba jammì yiew. Kì yï ge tïng yï wut kì bøl kenyani. Jammì møgani ge cägg-a ki gwøgø, ji møg-a nyi gwøg jammì møgani. E pyëw jwøk e min. Kinni ji møg-a nywøl-a ge dwöög ya. Nywøl-a ge dwöög ya. Ge yïëy kì ge ba tïng orøg. Orøg ge töngø gen kì bøla. Men-a keløg yï ba wïy, walà yï ba mey, ka nyaari óbëën yï, ka yï köbbi kinni ma ya bään, walà wïya ya bään. Á ngø bï pyëwí? Keløg nyaari walà wädi, bäjjø mi gøn áyod en. Ka dwöög kööyi. Ka e köög kinni ya bään. En a yodi kinni e nya nyelni keny-a dwöög en, e dwöög e a para wïy gøn. E ka dhömi wïy gøn. Tyëng Israil, e keny-a dwöög gen, a dwöög ko jwøk. E keng men-a ámø ki gërø gen, gen a gër kengni. Ama jwøk a kööb gër. Jwøk gø, jwøk gø ga yi gen. Keng-a ámø gërø yi gen. Keny-a ámø keng ki gër ka dwöög ko jwøk. Dhanhø, ji dwöög ko jwøk ko orøg møg gen. Ji yiew bënn. Keny-a yiew gen, jwøk gïn-a ágwøg gen. Ba kinni ge köbbø yi jwøk, kinni orøg bënn møg-a ágwøg wun. Lawa dwöög ábëny kipe orøg møg-a bënn. Kuddi dhanhø dicyäng tin kì kelli wun, me kööb kì kwøb orøg me. Kipe orøg menani. Áwumi álwöög dicyäng. De gïj men-a nudd ba kinni, cäggu dicyäng ki cøng. Cäggu dicyäng ki cøng. Ka jini ka gø cäggø ki cøng, kì bøl jwøk kì keng menani. Kì keng menani. Ka jwøk lejji gen. E ka gen, ka jwøk ókän ki med pyëw kì pëthi gen. Kömi nu yodø yïn kì Nehemia, pyär áryew, kwan mø nyingi thønh, pyär ádäg. Thyew, kì yij wänyi men cwøl-a Khuruj, ayøl ket. Keny-a áum keng jwøk ki gër yi jalà cwøl-a Moses. Ayøl ógwen. Keny-a árum keng jwøk men ki gwøgø kì yïëy. Keng jwøk men gwøg ba ke me cuggi baan. Ka baan nyi ceg-a känyi nyi dø cïb piny. Ama ge bëgg ge ca ceth, ge ca ceth, ge ca ceth. Kì wänyi mi Khuruj 40. Kwan møg nyingi thønh 34 gïti 38. Ba kinni yi kenyani. Keny-a árum keng jwøk ki cïb piny yi Musa. Keny-a áumi ki gwøg ka min piny ka cungi ka göggi ba ød. Khuruj 40, kwan mø nyingi thønh 34 gïti 38. Khuruj asa 40, al-aya 34 ila 38. E kì kenyani ba ngø ácwöb? Gïjø men-a ácwöb, en a røw, adwaddi wa yudwa. Keny-a árum keng jwøk ki gër. Kwøb møgani, ge kømmi yan ka pa kinni ya. Bene gïj men dwaddi kì keng jwøk gen. Bene bëëd keng jwøk. Jwøk dwaddi bene nudd kì keng mi gøn. Ba dyër kinni keng jwøk ba yethi pëthi. En a ba keng jwøk men a ba keng, bene dïli keng. Dïli keng, ba pëthi. De ka rëb wa, e pëthi, ki pëthi møgani. Jwøk o jäggi ki pyëwí. Jwøk o jäggi ki pyëw ngan. Jwøk o jäggi ki pyëw man. Ka jwøk rëb ka kyel. Ka cigg wa gønyi wör. Ba ngø cwöb kenyani? Nyingi jwøk lejji. E keny-a árum keng mene gër, قال: ثم غطت السحاب خيمة الاجتماع وملأ بهاء الرب المسكن. Keng menani keny-a árum en, e ka pøøl, ka keng menani ci rim piny, árum piny pøøl. Áyïm piny pøøl. Pøøl møg nyi bi, pa pøøl møg, pa Pøøl men ba dhanhø. Pøøl. Ya. Men-a Musa kere, nu lwäng kedhi e ngø? E ød menani, e keng menani, kì ngø? Kì bang pøøl men-a tegø men-a bï kenyani. قال: لأن السحاب حلت عليها وبهاء الرب ملأ المسكن. وعند ارتفاع السحاب عن المسكن كان بنو إسرائيل يرتحلون في جميع رحلاتهم. وإن لم ترتفع السحابة لا يرتحلون إلى يوم ارتفاعها، لأن سحاب الرب كانت على مسكن نهارا، وكان فيها نار ليلا أمام عيون كل بيت إسرائيل. Lith. Atini, ba yøm ácød. Ka ji ólidhø ki nyingi gen, kinni yøm ábï ma teg o yøm ni kedh kal me ge keny-a ne. Ka ji ka kunani ji ke bang yøm menani. Keny-a wadhi kunani, ji lïngi wödø, wöni jwøk. Ki lebi ji møg-a ying yi keng menani, a ying yi ød nani. E kenyani, kenyani. E ki wär. Kì wär, e da mac me lyel. Me lyel yi kömi keng menani. Mac lyel yi mal, keng menani ceg-a nenø ji. E tyëng Israil bënn, keng ca nen, ken keng ba meny da mac me cungi kömi gøn. O di cäng, ya pøøl a cungi kömi gøn. Alidhin. Menani, köbb-a e kwøbb-a kinni keng jwøk. Keløg a dha me bï keng jwøk, dwaddi bëëd yod en, dwaddi yod yïëgø kì keny-a bënn en, bän ki gøl gøn. Keng jwøk. Keng mø jwøk. Ge dwaddi bëëd ge bän, ki käj ngø? Käj-a kääl ø ji. Keløg a kì yij jammì kömi ge bëëd, keløg a kì yij tegø men-a jyäägø kì kenyani. Bene gïj me nuti kì kwøb keng jwøk en. Men ba wäny mi ngø? Ba wäny mi kedh a di møg. Ka kedhi wa e wäny men-a cwøl-a Akhbar al-Ayyam al-Thani. Wöddi cyäng. Áryew wöddi cyäng, wäny mi ryeew wöddi cyäng. Kwan møg-a nyingi dø dara 7, kwan møg-a nyingi thønh 1. E keny-a áum keng-a ki gërø Solomon, keng-a kømmi wa. Keny-a áum keng-a ki gërø Solomon, e ka Solomon ócägi kwäjjø kì keng menani, ácägi kwäjji jwøk. Keng. Solomon ka cägi kwäjji kì keng. Á ngø ácwöb? Da zabaya, da jammì ma ngal. Da dhög ma ngal gen, da dyëg ma ngal gen. Men cwøl-a zabaya leth moraka. E keny-a áum jal ni kwäjji jwøk a köbbi amin. E mac. Mac en a bï ki mal. E mac bï yi kömi zabaya, jammì ma ngal. E ka gø, ka ge räb bënn. E menani ba ngïji, kinni kwäjji mi gøn áløg yi Jwøk. Ka ji bënn, ji a kääl jammì ma ngal da. Jammì ma ngal bënn ka ge lïdhø ki nyingi gen. Kinni tegø nu ma bï. Mac nu ma bï yij keng dicyäng. Keng keny-a áyiebbi. Da gïjø ma nyudh Jwøk e rø nyudh en kì keng me. Ma wa köbb-a tïni kinni, ød ba deng. Øn a di lwag deng. Deng nyi ca e nyudh kì lwangni. De men-a Jwøk kere, ama wa köbb-a, yie köbb-a wäg kinni, ánäg nyi ngøy a Jwøk. Ánäg dwaddi ngøy Jwøk kì jammì gøggi en. Kipe kinni Jwøk, yi gø dwäg nyudhi kinni, en ba jal keng. Yi gø dwaddi nyudh ki ber keng menani. Yi gø nyudh e di ngø? Yi men-a mac kere, mac en a bï. Ka mac, ka jammì ma ngal bënn, ka ge räb yi mac menani. Bong dha ma cyämi yïng menani. Áräb. Jammì møgani ge räbb mac men-a ör yi Jwøk. Nywøl møg-a thønhi dicyängni, nywøl møg-a bëëd nudd kì keng menani, áyod gen kinni, da Jwøk me nudd, me yïëy nyi kwäjjø dhanhø, o Jwøk menani, en a cwäj mac. O thønhi kì cyängni. Áyod gen kinni, da Jwøk me nudd, me yïëy de keng ma gëri. O Jwøngani, ka kwäjji dhanhø yï gø gïï piny. Gïj men-a kwajji en, nyi ceg-a muuj yi Jwøngani. O Jwøngani, en a yïëy di mac, en a cwäj mac. Wuöd menani, áwädhi yï óthønh. Áwädhi yï ji. Ni mi ka bëëd kinni, keng menani, ka di pøøl me cungi kì wïj keng menani, ma pøøl menani ka cungi en. Keny-a áum keng ge gër. Pøøl a døg cungi wïj keng menani ked gøn. Aleluya. Pøøl a døg, pøøl menani nyi cungi mal, nyi kum gen. Pøøl menani i gø døg ngø, ya wïj ngø, ya wïj keng. Ya wïj keng ked gøn. Pøøl men-a bëëd ge ba kumø pøøl menani, ka rängi kì yij wäny. Pøøl menani a døg ba ngø, ba keng. Keng menani, pøøl menani cunga kom keng menani. E pøøl menani løg o kädh, ge ca dhwödh. E wär, mac ca lyel, mac lyel kom keng menani. Nyingi ji bënn, nyingi óthønh. Ki ji bënn kì yethi käl. Nenni ngø, nenni keng. Dicyäng, nya gyëdh. Dicyäng, keny-a kedhø yïn kì keng Jwøk. Ángø nyi lidhø yïn kì keng Jwøk? Yïn nyi lidhø wë lojø. Wë nyi lidhø an, wë nyi lidhø Jwøk kire. Aleluya. Ka kedh wa yethi keng dicyäng. Ba ngø nyi lidh wa kì keng menani? Mama Regina. Keny-a kedhø yïn kì keng. Ba dïli Jwøk en nyi lidh kì keng menani? Walà nyi lidh kinni ánäg-a ci gwøg, ánäg-a nudd kì keng menani. Ba carì mi Jwøk mi nyi lidhø yïn kì keng menani? Ámen-a nyi lidhø yïn kì keng. Kipe kinni, e keng menani, yï wun da gyëdh. Yï wun da gyëdh kipe kinni, wun Jwøk, onywag ya wun ki dhø Cøl. Yï wun da gyëdh kipe kinni, jamm-a kääl ya en, ba jammì me di cuggi ki yab, ge di ca käb ki cyäng kì yï wun. De yï wun da gyëdh ge wänhi yï wun ki yöö mëgg anan. Keng menani, e wär, ba mac, mac lyel a kömi gøn. Mac men-a cunga mal, cunga di kì wïj keng menani, keng-a ágërø Moses. Keng-a ágërø ógwen. Keng men-a ágërø e ji møgani, keng menani ba jammì ji. Jammì ji møg-a ácøng cing gen, ácøng cing gen. Gen a gwøg ge ba keng. Gen a gwøg ba óködh møgani, a gwøg keng menani. Keny-a áum jammì ni ki gwøg bënn ni mi ka kwøb ge Jwøk. Mac mi Jwøk kì wär. Ákääl en cunga wïj keng. E mac. Mac menani ci ka nenø ji. O keng menani ci ka nen. Dicyäng tin, keng-a Jwøk nudd dicyäng tin, mac møgø nyi ci ka nä kì wär. Kinni ka rab óthum. Gi ba dad kinni mac yiel. De lidh gïni, lidh ke mac mi Jwøk. Ba thøw gïn le møl. Dicyäng tin, ød møgø, ød ge lädhi ni mi ka bëëd a kenyani, keny lëdh car. De lidh, e keng me Jwøk. E men-a tïb. Tïbe. Pøøl ma ba tïbe. Men-a nyodh kinni, lëdh keng me nudd bøgøn. Ji møg-a nudd kì keng menani bong lëdh piny me nudd, me ge ba ywöng ge ba kwøb lëdh piny. Piny ca lïb ge ba kinni da pøøl. Ca yodi kinni, pøøl møg-a cung kì wïj keng. Pøøl møg-a cung wïj keng de cäng. Kumø keng menani, kipe kinni, cäng ko kedh o keng menani reny, e cäng. E ca kwøb kinni, da men dwa kedhi keng. Yï dwa bëëni keng. E yï yum yïn, keny me lïb. Pøøl yïg, menani ca nyudh kinni, bene keng Jwøk, kenyni en a keny di ywöm, bene keny di ywöm. Bene keny tïb. En a kømmi Yëso kinni bï wu ya, o wu yïdø ki ywöm, wu yïdø ki ywöm. Lidh, kì wär mac ca lyel. Bong muudh me nud kenyni. Kì wär bong muudh me nud. O myër gøn ca nenni wär. O kì dicäng, pøøl a ying wïj gø mal. Pøøl meni a wïj keng. O källi ji møg-a kyeel. Pøøl bø kenyani. Ji kenyani en a nenni e nyingi ji, en a kenyani en dwaddi kinni pëthi ji o kønni ji ying kenyani. Kì kenyani, jwøk ca e nyödhi kinni men-a kì buda, buda kì gøla. Ya kuj o gøli ba di kì nyi bëën wël, mø nyi bï gøli. Nyi yod yïn ki nyi ca kwøb kinni de wël mø ge ba kedh gen, walà ge kedh odhudh wen. Walà, keløg pyëwí da wël me bï gøli, øde thøø pedhø yï døøj. Jammì ba pyëli døøj. Jammì obïdh ge bëëd, a bëëd e ji kì keng, e ji gøli menani. Yöm døøj, cïb e yöm ka yod yïn kinni ji møgani, ge dwa kal ywöm pëthi gen omedø kinni ge obëëd keny me døøj. O yïn, yï ca kwøb kinni nenni zaman-a kedh. Aleluya. Kenyani, ji møgani, ka bëëd gen nø. Menani ba døj keji. Ba pyël a pyël keji yïn. En a wiy kì kinni, dhanhø ka bëën keji. Pyëw gøn omedø. O ba murta kì kenyani kì budi. Jwøk kere, keny-a ágwøg gøn, pøøl a ying-a wïje, wïje keng mi gøn. Dwaddi köbbø tyëng-a nud bënn a gër kì keng bënn dicängtïn. Kinni keløg wu dwa gër ya kì keng. Keng-a miá, dwaddi bëëd e bong lädhi piny kì rej gøn. Keng-a miá, dwaddi bëëd e da ji møg-a ying wäg, pëthi ge køn kinni ge bï gen o ge bëëd kì kej gøn. Pathi ji e kööb kinni de abune de pwöny-a bëëd e bäär ni. Pathi ji e kööb kinni men-a piny lädhi kì yij ød menani. Bong menani ba wödø ki ber ji møg-a gër ki keng jwøk. Ba wödø ki ber keng jwøk mø nuti cyängtïn. Kinni keng jwøk dwaddi pyëlø kì døøj. Keng jwøk dwaddi pyëlø kì døøj. Obëëd a kej bëëd, obëëd a kej ywöm, ka lïng ji ki kwøb. Keløg a gøli ødi mi dhuyub ba pyëli yï døøj. Ka ji obëën, ka wucce ge wac. Ji møgani ka kööb yïn, ge ca kut, ge ca lïng. Kipe kinni, bong gï piny me dhur gen, me dwa cyër ki wäg yi ønani. Keløg a yøm, da mukee me göög ki ød. Keløg a käjj kömi ge bëëd, jammì kömi ge bëëd, jammì ni nud. Keløg a pïg-a madh walà ya cyëëy, walà ya gï cam, jammì ni nud bënn. Wa ca thum, ka møg-a wu cï wu tyëg, ka ge ca kedhe, wu cedha ngø? Wu cedha kinni piny e pöödh. De wu ba cedha kinni keny ni raaj, keny ni lëëdh, møg-an. Jwøk, ka bëëne pøøl mø gøn, ge bëëd a wïj keng. Dwaddi kwøb kinni, bene keng men dwaddi ya en. Kej-a wël-a, dwaddi gwøgø kinni. Keny-a lïng kwøbb-a, dwaddi bëëd e bëëd ani. Møgani, e wäny mi Khuruj menani. Kì wäny mi wäny or, riø wäny men-a mal mi wäny or. Da nyel me cwøll-a, wa köbb-a yi kwøb keng. Da nyel me cwøll-a Elica kì kenyani. E ji, kì tyëng Israil, Jwøk-a yum a lian ma yïn yiedi te. Ko ba keng. Tege per keng obere nud ba pangø. Ke e yi wäny mi Muluk al-awal, ashah 18, al-aya 30 lahadi 33. Muluk al-awal. Wänyi or, men-a kwöng ki gwed. Kwan møg nyingi da dar, 18, kwan møg nyingi thønh, 30 gïti 33. Kì kenyani, da jal töng me nying cwøl-a Elica kenyani, Eliya. E ji, ji pyär. Ji bëëd ki pyär. Da jwøk me cwøl-a Bal, o da jwøk me cwøl-a ke ba jwøk Israil. O jammì møgani bënn o mal gen. Ge köbbe e jal töng, kinni ya gøl, ba cuggi bëëd nøw. Wu ba cuggi bëëd kinni wu ba ji me mal jwøk-a yøw. Keløg-a jwøk-a ba jwøk, jwøk Israil yi en a ba jwøk, kwany wu jwøk ni en a ba jwøk ceth. Ka Bal men wiy wen. Keløg-a Bal en a ba jwøk, wiy wu men a ba jwøk ka kwany wu Bal en ba jwøk ceth. De ba cuggi bëëd, kinni wu ying-a tungni, wu ying-a tungni. Alidh yïn. Ka ji møgani gø cøng en. Ka gø köbb en kinni ka óbëën nøw. Ama jøg Bal, Bal men-a kwajji wen, yïddi ji gøn, ma rönyi, käl wu ji ni bënn. Ka ji ni käl. Kwan gen ábëëd e ba 850, 850. Gen a käl. O møgani ngäny o yïn kì wänyi. De gïj men-a kääl ya, a kääl ya kenyani. Kì kwøbb-a Jwøk. Kì kwøbb-a ør Jwøk. Kì kenyani, e da madhbah, kej lam, ma ger-a jalni. Kej lam møgani, e ba ngø, e ákwany-a kïddi 12. Kïddi 12, gø ácwäjj en. O dhyang men-a ángal, wadh men-a ángal en, o bødh kömi kïddi møgani. Á ngø wøng-a e kïddi møgani ga 12. Wøng-a ngø, wøng-a käl Israil, thädhi kälani ga 12. Wøng-a thädhi käl møgani ga 12. Jammì mø gen, gen a kwany. Cøl møg-a ádöng ngädhe. Cøl kwayi møg-a ádöng ngädhe, kì yï gen. Keny-a lïngi yan ki wööd mø, ki wac mø nyi, yöö mø nyi göög gen. Da gïj me cwøl-a wël ji møg-a tøg. Ba dhen. Ama racel. Keløg kal, da ji me lwøg nam kì kal. De da dha mø tøg. Ka wum ji lwøg nam mi wël, wël men-a källi ba wël mi ngan tøg. Wël men-a ca ludh yeth pïth yøw. Ba kwan. O bene gïj menani, en a gwøg yi Cøl-a cäni kì shahr 2 keny ni kì jup keny. Shahr 2 yom 25. Ihtifal men-a ágwøg, e ba mi takrim mi jaag kinni jaag-a pwøj, jang pöödh Cøl-a bï ki ngø, ki omdyeet mø gen. O tyëng omdyeet men ge nyi bï gen, o bøl, yi ge nyi bødh ge piny kì bøl ädh. E ba kinni, ge bënn, tyëng omdyeet menani, bene kinni ki ji møg-a tøg. Yi ge ngø, yi ge bødh ge piny kì bøl ngø? Kì bøl ädh. O kì kenyani ka bødh ge piny kì bøl ädh. Path bøl ädh a yïge bødh piny, kì bøl yi ädh menani. De ba kinni Nyikang men-a ying yi ädh menani, a yïge bødh ge piny kì bøl gøn. O omdyeet men nyi bëë, o ge nyi kedh ge pöödh gen. O men nyi lunyi bënn, o ge nyi pëgg ge piny. O ge cing ge thany ge piny. Kì bøl ngø, kì bøl Nyikang, kì yï gen, yïëy mi gen. Gïti ka thum omdyeet møgani bënn. Ki ngïny-a ágwaj e thyew. A mëgg-a kinni omdyeet nyi muuj ki, a kum gen kinni omdyeet nyi muuj gen. Menani ba nyi cwøl, dhe bwöny cwøl ba tamthil. Kinni tyëng omdyeet men bënn, ge rumø ki mödhø ki ngø, ki Nyikang. Tyëng omdyeet men bënn, ge rumø cinge mø bødh piny kì bøl ngø, kì bøl Nyikang. Menani, bene gïn-a ágöögø kì yi wëy. Ki ba kinni, Cøl ge yïëy kinni ädh men-a jyäg, kinni Nyikang nudd kì ri gøn. O Nyikang oneen olïng ki gen, ki jammì gøggi gen. O Nyikang a kööb kì yij leeb dha men-a ájyäg. Bene a bëëd ngänyø Cøl kinni ädh ka kum en, ka kööb en, kì yij Cøl. Yï ge da yïëy kinni, pädhi ädh a nyi kööb a en. De ba kinni ba Nyikang a kööbø kì yij gøn. Ba kinni møg-a ámuuj, møg-a ákwøb en ba møg-a ámuuj Nyikang. A di bang me bëëd kinni møgani ge ceg-a wør. Ge ba wør a ba møg-a ädh menani. Ge wør kinni ma ba Nyikang a kwøb ge kì yij dhanh menani. O kwøb møgani en a kääl kwøbbi kinni, ør ba di. Ädh mi ba men ngø? Ädh mi yï ngan-a áyïëy. Ädh mi ba men ngø? Tyëng Israil. Tyëng Israil. Ka bëën jalni, kinni ogø dwøg-a yuu Jwøk. Ákäbbi ki kïddi 12. Ka kïddi møgani gø cwäjj en. Ba kinni ji møgani bënn Jwøk, gen a kääl-a thëri yïn en. Aleluya. Ji møgani bënn gen a kääl-a thëri yïn en. Ji møg-a kuj Jwøk kel, a kuj yïn kel jini. Ki nywøl møg-a kuj kì yethi jini. Kì thädhi gøl, thädhi kälani bënn. Gen dicyäng gen a thëri yïn, yïn a Jwøng-a ácwäj. Bene gïn-a kääl kwøbbi ngø? Kwøbbi kïddi møg-a gwøg jalni køn ge ba 12. Kïddi møgani. Kwøb møgani, en a ba nyudhi dicyäng tin kinni ør Jwøk. Ba bëëd ør Jwøk e nud. Ba keny-a bëën dhanhø men-a áyïëy, a kääl gøn nyig gøn, a kääl gøn gøl gøn, a thër gø gøl gø Jwøk. Kinni yan ki gøl-a, ki nywøl-a, kwan nywøl-a ge bëëd ani, ge bënn, ge mëggi Jwøk. Bene gïn-a ágwøg yi jal cwøl-a Eliya. Bene gïn-a ágwøg yi jalni. O bene gïj menani a bëëd kinni per ør Jwøk bëëd gøn nud. E ókwër nud kì rej gøn. Meni ba gwøg men-a gwøg en, kì keng menani. En a kwër ji. En a cwølli kinni ba ókwër. En a cwølli kinni ba ókwër. Ki ba kinni, ka bëëni yïn ki gølli, wu ceg-a thëri Jwøk. Bene gïn-a ágwøg yi jal cwøl-a ngø? Ji, ákwany-a kïddi, kïddi 12. Kääl møgani bënn gø thëri Jwøk. Wäthi kälani bënn gø thëri Jwøk. Kì kenyani, yïn yï ba wïj kì kal. Keløg yï gwøg jammì pac. Keløg yï gwøg jammì pac. Ba kinni gølli, áthëri wëy møgani, møg-a mal gulun. De, keløg yï bï ør Jwøk. Ba kinni nywølli ki gølli bënn ge kääl wë kì cingi wëy møgani, ge kääri ge thëri jwøk kì keng. Bene nyi kääl othønh dicyäng tin ka pädhi ki piny, e gen othønhi, ka ge kääl ka ge thëri jwøk. A di othønh nyi kääl cyäng ni mëggi gen, ba kinni ge thëri jwøk. De be a di ki yïn, e møgani. Yï a yi keng men ngø sey? A keng men ngø a di yïn? Keng me di jwøk me nud, me nënn. Keng men di yïn jwøk onenni ri gøn. Jwøk nud kì keng menani. Yïn a ókwër kì keng menani. Jwøgi nyi lidhø ji møgani. Jwøgi nyi lidhø ji ka bënn kì keng. Kwøbbi keng bëëd gøn nud. Kì wäny mi Markos, wäny mi Markos, wëy ki gø kääl. Wäny Markos, Mak 3. Mak 3, Mak, ishah 3, al-aya 7, aya 7 li 12. Mak 3. Cop, a kedhi Yëso sinagog, o da jal me cinge dhëëgø kì kenyani. Kenyani a da ji ma a nënni yingi jalni, o di yielø kì en kì cyäng Sabath. Kipe kinni, gø gøny gen. Ka jal-a cinge dhëëgø köbbe kinni, Dhwödh, ka yï bï cunggi kì didyer. Ka tedø pyëje kinni, a gïn-a ba yïëy yi cigge kì cyäng Sabath, gwøg gïn døj, walà gïn raj, yieli dhanhø, walà neggi? Ka ri gen dhï gen, ka ówïdø ki nënø. Ka ri gen dhï gen. Kì gel-a gen, e ómagø yi lïny, o yije óräämø kipe tegi wäthi gen, aköbbi jal-a cinge dhëëgø kinni, aköbbi jal-a yï cingi. Yï cingi. Ka gø rïje, ka cinge døge kece. Ka jø Parisi ókedhø kì sinagog, ka dhøg gen jwan gen ki nywag ge ki jø Herodøs, ka ge óyäbø ki yöö men neggi gen Yëso. Ka Yëso ge ki jø bange ódhwödhø, ka ge kedh-a thäng tayø Galili. Ka ji mø gïr løg bange, ge kääl-a myëre Galili, ki Yudiya, ki Jerusalem, ki Idumia, ki løg nam Orden, kì wang cyäng mwøl, ge ki myër-a but Sur ki Sidon. Ji ni bënn ábï Yëso, ma gïg agøgge bënn álïngi gen. Aköbbe jø bange kinni, yäb ki mur kømmi, ku cöddi. Kì kenyani, kì yij wäny, ma kì kenyani, kì yij keng menani, keng men-a ákedhi Yëso, da jal me cingi gø ngø, kì yij keng menani, me cingi gø dhëëg. Kì yij keng da dhanhø me cingi gø dhëëg, ónudd kì yij keng menani. O ji møg-a ying keng menani, ge ba göög kipe kwøbbi kinni, o dhanhø men-a cingi dhëëg gen yiel. Kwøb møgani, me Marlin. Kwøbbi kinni bëëd dhanhø kì yij keng cingi gø dhëëg, ónudd kì yij keng, e cingi gø dhëëg, wa ngø ngø. Di cyängtïn kì yïëy, da ji me nuddø kì yïëy kì yij keng møg-a di wa. Yïg-a bang gwøg ma gøggi gen. Ma waddi dhëg cing ma ba kinni cing menni ba lwängi gwøg ki gïïpeny. Da ji me nudd kì yij keng di cyängtïn, cing gen ba lwängi gwøg ki gïïpeny. Kipe kinni, da wëy ma twöj cing gen. O ji ni ge nudd yij keng menani. Yëso ka yij keng-a? Yij keng menani, dhanhø áyud, e nudd yij keng menani, e cingi gø dhëëg. Ka Yëso ópëjji kinni, ya gøl, ba ngø døjø ki gwøg yi cyäng menni, ba yiel dhanhø, walà ba neggi dhanhø? I ka nyal ni gø köbbi kinni yïn nyal, jal, yï cingi. Cinga yïj en. E menani, ca wa ki nyudhi kinni, Yëso kì yij keng mi gøn. Kì yij keng mi gøn. Kì yij keng. Keng mi gøn. Ba dwaddi kinni obëëd da cing ji me dhëëgø kì yij keng. Ba dwaddi kinni obëëd da cing ji me ba tøjji kì yij keng. Ba dwaddi kinni obëëd da cing ji me peggi kì yij keng. De di cyäng a ji di kì yij keng møge. A cing gen ba tøj. Ki yïëdh ni yïëdh tøj gen. A ji di kì yïëy di cyäng a cing gen ba tøj, ni cing jalni. A men oyiel gen? Ba Yëso Krïstø wë, en oyiel gen. Kipe kinni na köög kinni jal yï cingi. Jal yï cingi. Thyew, e keny-a bëën Yëso kì kenyani. E keny-a ákedh en. E ka ji óbëën ge kääl-a myër me bän. Myër a kwanni kenyani, myër me ngeny. E ge ngø, ge løg-a bang Yëso. Kwøb møgani, en a kömi wa kinni, kwøb kinni keng. Ya köbbe kwøb keng. Keng ba keny-a cuggi nyingi Jwøk, keny-a cuggi gen. Ba keny-a pwönyi gen. Ba keny-a yiel mø gen. Lidh kì keng menani. Ji nudd kì keng menani, e cing ji dhëëg. Aleluya. Kì yij keng cing ji dhëëg, ji nudd yij keng. Kwøb møgani ge ba dwaddi Jwøk. Bene ákedhi jalkeng menani. Jalkeng ákedhi keng. Ge ba kinni Jwøk yij keng. Nywøg mi nudd ka ngwe jalkeng bøgøn. So jalkeng ábï. E ka ábï lidhi keng mi gøn. Ay. Ákedhi keng menani. Ama keng ti ba keng gøn. O en dhäl ngej jø keng menani. En a yøl jalkeng. Áke be nyudh ri gøn. Áke be nyudh ri gøn. Ma jal a tïni keny-a ómör ki gër. E Musa keng Jwøk ómör gër. Pøøl ábï, mac ályel. Men nyudh kinni gø nyudh e keng menani. Solomon e kwäjji Jwøk, ka ómëggi kwäjji, ka mac obëën ábï, ka mac ocwöbbi keng menani, ka gïn-a ágwøg ka ngø, ka ábï mac menani. I gø nyudh en, ákedhi keng. Baden, so, en thyew, álunyi kedh e keng men. Ma en a ba jalkeng. Yëso Krïstø wë, en a ba jalkeng. A köbbe kinni, bene yïn a yal Pïtør, yïn a ba keng mia. O keng mia ogere kömi. Ji a gø ogere anta sakhr, wa ala hazi sakhr sa abni kanisati. Keng mia ogere ngø. Ba kinni, keng menani. Keng men-a nuddø kì yïëy, yïëy men-a köög kì kwøb kinni, gïj me cwøl-a møradh me dwaddi bøgøn. Gïj me cwøl-a ákø me dwaddi bøgøn. Jamm-a töjji, kinni ji bëggi ba twöj kì yij keng. Ba dwadd yi Yëso Krïstø wë. Bene ákedhi keng. Keløg yur rang kì anajin møgani bënn gen ángwen. Anajin møgani ka rang gen ángwen bënn. Nyi rum kì yij keny-a ákedhi yør Yëso. Yëso ke keng men. Á ngø ágwøg kenyni? Ka ka yij keng men-a ákyëli ba ngø ágwøg kenyni. Ka ka gøl ókwër ba ngø ágwøg gøl ókwër. Ka ka gøl, käl-a ákedhi en. Kì yij keng mø-a ákedhi en. Kì yij keng men-a keng-a dwøng, ma da keng men-a dwøng, a yør keng men-a nyi mø kwøb ba markaz men-a dwøng. Keny-a räbbi ji bënn. Marakis ni mi ka bëëd Jubba kenyi de marakis me nud. So da keny ba headquarter. Da keny me nud me ba men-a jagg jagg døg døg. So, Yëso ákedhi keng men-a ba men-a dwøng. Ka áyud en a jø me cäng ngyëw kenyni. Ka jø ni gø cyëddi wäg. Ákedhi nyø keng mø thøni. Áyud a ji me ngø, mø kömi da atag. Ba twöj owëy ki wun 18, ka gø yiel en. Mëgg áyud cing dhëëg, ka gø yiel en. Ákedhi yethi keng mi gøn. Ka ákedhi keng. Ba yïëy kinni kì keng mi gøn, obëëd da dhanhø me nud kì keng mi gøn, me di ngø, me di gïj me twöji. Da jal mëgg ma kääl thyew, mi nyi kääl but keng menani, nyi ceg-a byëli, nyi la nywøl e mac gø ba pudh. Nyi kääl dhe keng, o cïb dhe keng ba kääl ød, ma ba pudhø, kinni okwäj. De jalkeng, keny-a bëën en, jalni gø köbben kinni dicyäng. Ji møg-a nyi dëg nyi bï kengneni. Ge nyi nëngi yïn, ma yan a köög ge nyi køny ngan wang can. De yan dicyäng yet ba ágöggi yïn. Yï ba kwäjji këti. Yï ceg-a tïngi amal. Menani, meni jal kengi gø nyudh en. So, keng møg-a di wa, ge badi yod. Keng møgø di yïn, keng men-a di yïn, bëëd a di ngø? Bianca, keng men-a di yïn bëëd a di ngø? Ájii di jaddi ki gwøg kì yij gøn. Ájii di a jaddi ki gwøg kì yethi keng møg-a di wa dicyäng tin. Aleluya. Ájii di a ba lwäng kuny dicyäng tin, kì yethi keng møg-a di wa. Cing ki dhëëg ø, ma jal-a cing gø dhëëg. Ájii di a cing ki dhëëg dicyäng kì yij keng. Ájii di cing ki dhëëg dicyäng ki keng. Wuö wïy wøn. Keng-a ácöl yïn. Dwaddi bëëd a yïn a nënni kì yij keng møgani. Dwaddi bëëd a yïn a yod kì yij keng møgani. Dwaddi bëëd a yïn a ngej kì yij keng møgani. Keng møgani, møg-a cöl yï bënn. Ki nying møg-a muuj a bön bënn wuö wïya. Ya kwäjji kinni wiy bëëd a yïn óyod kì ji kì yij keng møgani. O yï ólejji gen, o yï ódhøm gen. Yïn a rädhi ror. Wuö. Ni mi ka bëëde kinni yïdhi keng men-a ágwøg Musas. Ábëëd e bong leth piny kì yij gøn. Ya kwäj ki bër keng møg-a ágwøg nyigi bënn. Kinni wiy ge lïdh gen yi keng men-a ágwøg yïn. Men-a ágwøg ki nyingi, á ngø lunyi gwøg ki bër gøn. Wuö wïy wøn da gïn mø cwøl-a mø keb dicyäng ócuggi wuö kì keng møgí. Da mac me cuggi lyel wär ki dicäng. Ka bëëd e bong muudhø kì yij gøn. Wuö wïya ya kwäj kinni wiy medh rø mi nen. Ji ge lïdh kì keng men-a ka kwäjji Solomon kì keng menani. Ge lïdh kinni da mac ma áör Jwøk, Jwøng-a áger ki keng. Mac gøn ör eni kì keng menani. Ya kwäj wuö wïya kì keng møgí møgani bënn. Ya kwäj ki bër gen kinni wiy nyudhø yïn, yïn jal keng. Dicyäng, da ji mø nyi bï keng mi e pëth gen ri ji, ka ge nyi døøg e räj ki räj pyëw. O da ji møg thyew mø nyi bï, e pëth ge medø, ka ge nyi lïngi kwøb me rënyi pëth gen. O ba gwedø kì wänyi menani kinni ji møg-a ying keng bënn, áyïddi yöö ma mïnni pëth gen. Ji ge kedhi kì keng mi ge ka wäg, ge kedhi rum ge ba ákyel. Dicyäng tin yethi keng møge da jammì nut, yïn a wuö wïy wøn, kì yethi keng møg-a ba møgí. Møg-a wøn, wø ceg-a kømmi kinni keng menani ba ngedh-a mïdh, keng menani ba ngedh-a mïdh keng menani. Ka keng-a døg kinni dhey ge ba møg wøn. Ji ka døg yethi gen, ji nyi døg, ge be nyi døg ákyel. De wuö, yïn a ör wëy kwër. E keng men-a cuggi nyigi, e kwan ge ba 120. Wëy møgí ör yi kömi gen. Ka ge ókedh ge ba dhanhø ákyel. E ge ka be käl wuöni. Wuö, ya kwäjji ki bër keng møgí møg-a bønnen. Kinni dhanhø men-a áwänhi keng, ka døøg e wäg kì keng. Wëy nyi døøg ki wudø, mi kwøbbi kinni ji møg-a ákyel lweddi kääl yi yöö mi. Da ji mø nyi døøg kì yethi keng dicyäng tin, ka nyi ca kwøb kì men-a keng meni, ya ba duggi jø keti. De wuö ya kwäjji kinni läm pyëwí ki bër wøn. Wøn a nud kì yethi keng møgani. O keng møgani bëëd e ba keng kidyër. Ka di dhanhø me bï yij gøn, o pwäng-a wëy møgí. O keny-a ódøøg gen, ódøøg ákäl yïn. Ódøøg ákäl wuöni. Ádwaddi nyudhi ji døjø mi. Ádwaddi nyudhi mi. Ádwaddi nyudhi ji medh rø mi. Yïn a rädhi ror. Yëso Krïstø wë. Amen. Wa ca rum kenyani, de wiy gïn-a cyëgwa ki wör. Meni ba fatra al-ula, fatra al-akhira, o bï bad fatra wø rum dicyäng a sadag. De wiy gïn-a cyëgwa ki wör.